Yang, baistirahat jo, Yang. Oke, sip. Baru sampe, guys, dari Gorontalo, Manado. Beking apa itu dia, Rafa? Mau pakai bermain bola. Mau bermain bola bagaimana? Mau bermain bola tengah malam? Nah, kan depe besok tu main sore-sore. Rafa sini, Rafa, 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 Rafa. Sini, sini, sini. Kalau Utu untung mau dapat ini. Hai, selamat datang di Manado. Uh, kita pe nyong so basar, guys. Jadi dulu nih. Iyo, setang. Karena apa? Karena ngana itu baru baulang tahun. Tapi nyong-nyong so cowo, ya Allah, kurang mo tunggu depe pesta. Pesta apa? Sudah jo setang tu banyak. Kita minggu nggak kaweng, eh? Masih kacili setang. Sekolah dulu, eh, sekolah dulu, eh. Itu tuh kelas 1 SMP untuk cari cewek. Eh, cu, ih, ih, mai, eh. Ibu guru sudah dapa dengar, eh. Eh, besa, eh, sabantar mamperiksa WA, eh. Eh, mamperiksa WA, eh. Itu pe WA masih. Pe banyak sekali, pe banyak sekali ibu-ibu ada bawa apa mama, eh. Dorang mo minta supaya Rafa mo kase sadia 200 juta, eh, mo kaweng, eh. Tante, salam, iya, salam dari NTT, Yuni Muhammad. Eh, halo Yuni Muhammad, iya, alhamdulillah Tante La baru sampe. Uh, perjalanan full. Sehari full, banya berenti di jalan karena asam lambung tinggi. Baru sampe dari Gorontalo ka Manado. Rafa, coba sapa-sapa dulu ngana pe fans-fans, ngana pe penggemar, hai-hai dulu, eh. Sapa-sapa dulu, ada atau ada ngana pe ibu-ibu. Sudah semua talempar pa mama pe muka, pa wifi. So ilang, Papa? Masih. Sekarang masih menyala, Amalia. Eh? Sapa dong, Tante La. Halo, Aslan, Sob. Assalamualaikum. Halo, Sabri Paputungan. Uh, doe. Halo, Tante Lala. Kita suka mo lia pa Tante Lala mo marah-marah. Kasiang, jaga dulu setang, eh. Jangan dulu kase marah-marah ini hari pa kita, jang kita mo ramas di leher pa ngoni, eh. Ngoni lia ini, eh. Ngoni lia ini botu, eh, botu, botu biji, eh. Ngoni lia ini botu. Botu arti kata dari Gorontalo itu, botu itu adalah biji, eh. Hati-hati, eh. Ibaratkan ini ngoni pe biji, eh. Kong ngoni beking marah pa kita, eh. Eh, hati-hati, eh. Hati-hati. Halo, Rafa, eh, bilang, bilang, ain, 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 bausin. Bilang halo. Uh, kita pe nyong-nyong so basar. Ada kumpul-kumpul 200 juta sayembara untuk dorang pe anak yang masih cewe-cewe, guys. Eh? Apa kabar, Alfian? Ada, ada, sayang, eh. Yang, Yang, eh. Apa kabar? Cuma iya. Pian ini mahal sekali depe suara. Pian ini, guys, mahal sekali depe suara. Halo, Tante Lala. Sapa akang dang pa kita, Tante Ontet cantikku. Iya, sayang, halo. Rini, Rini Alfel. Uh, kasih kita heran pe nama, eh. Kase lengkap itu marga, eh, setang, eh, kase lengkap itu marga. Supaya nda taputar-putar Tante Lala pe. Uh, kasiang tu orang. Mama Messi. Tunggu, so lupa, so lupa, so lupa, Mama, tunggu. Ribet sekali kalau pakai nok-nok ini. Kalau saya main lato-latonya Alfian itu cepat sekali, ya, cepat sekali bunyinya, ya. Oh, oh, bro. Oh, pemar. Oh, hui. Mana ngoni punya, guys, ah? Mana ngoni punya, ah? Pemar. Cuma lato-lato, eh? Cuma lato-lato ngoni mo banggakan ngoni pe bermain lato-lato, mari sayang, eh. Ngoni kira, eh, samua biji-biji sayang, eh, bukan cuma biji lato-lato. Samua biji lato-lato Tante Lala tau main sayang, eh. Samua botu-botu, eh, botulo-botulo, samua Tante Lala tau, bukan cuma lato-lato, eh. Halo Tante Lala, pasiar kwa di Pante Pal. Oh, di mana itu, eh? Paniki kang. Oh iyo, nanti insya Allah sayang, eh. Pokoknya sadia hiu jo di sana. Kalo Tante La so, ngoni so sadia akang hiu, baru Tante La mo kasana, kalo cuma sadia tuna, sudah jo, eh. Ngoni mo suru pasiar Tante La di Pante Pal, sadia jo ikang hiu. Kalu ada ikang hiu, ta mo kasana, kalu cuma ikang tuna, sudah jo, napa ikang tuna pe banya di sini. Tante Lala garis kening kwa. Rafa so pi mana, Rafa? Kita mo buang itu dia, kita yang mo pi buang-buang, eh. So patah. Ngana bilang ngana mo pake. Udah jo. Coba cerita dulu deng dorang, kasiang. Bacerita dulu deng dorang, bilang so cowo, eh. Mama mo ready ngana, mama mo ready, eh. Mama mo ready ngana, eh. Ready deng sa. Ah, ah, tidu male lo kase lengkap marga. Hari ini Albel. Baku sedu, sayang. Sapa yang mo takal Tante La pe baku sedu itu jangan ambe hati, ne, sayang, eh. Tante La pe baku sedu itu jangan ambe hati. Jangan ngoni so nyanda mo makan satu hari satu enteru, eh, satu hari enteru ngoni nyanda mo makan, cuma inga-inga Tante La pe baku sedu, kasiang. So talalu jahanam Tante Lala. Halo paman, Pulu Payuyu sedang menonton. Apa kabar? Mua, kena di mana? Kena di selangkanganmu, paman. Paman Ika. Tante Lala pasiar kamari di Korea. Di Korea. Ngana mo suru, ah? Ngana mo suru beking apa kita, ngana mo suru pasiar di Korea? Di sini kita rajin skali, Alfian jaga Korea. Korea, ngana mo suru Korea. Pas apa kita di Korea? Tuh, Rafa, mar ada fokus ini, ada mo belajar, cuma sadiki. Ada, somo ada lomba latihan main lato-lato. Tante Lala, apa lagi? Oh, co tunggu setang, napa su jaga tasala, eh? Su jaga salah lirik. Tunggu setang, eh, su jaga salah lirik. Ulang, Tante Lala. Selamat malam, Tante Lala. Halo, Fitria Cornelis Sahede. Kita herang ada pe nama ini, eh? Apakah ngoni pe nama-nama ini ada tercantum di apa? Di bantuan bansos? Hah? Ngoni pe nama ini ngoni so kase daftar di bantuan-bantuan sosial? Huh, kase, huh, abis ini mo biru-biru, sayang, eh. Ternyata mo main lato-lato di darat dengan di laut sama juga mo biru-biru, eh. Kalau mo main lato-lato dalam kamar, eh, mo main lato-lato di dalam kamar cuma mo blush in hole-hole. Kalau mo bermain lato-lato nok-nok seperti ini, guys, eh, mo bermain bae cuma beking biru-biru, eh. Kalau main lato-lato di dalam kamar cuma beking merah-merah, harus beking cupang-cupang, sayang. Tante Lala promosi, iya, sayang. Tante Lala endorse lato-lato, ya, sayang, ya. Beda lato-lato Alfian dengan ini, beda, sayang. Kalau penyanyi Alfian itu lato-lato beserta labianya. Kalau ini tidak ada labianya, sayang, ya. Tante Lala main kasar da Alfian pe la, sabar, sayang. Sabar, pemar. Apa ini dia? Co sudah jo ini dia. Co sudah jo itu dia. Tuh, akhirnya ada mo belajar akang main lato-lato. Hala, kining sama deng bok munte. Odoh, kala-kala, sayang. Bulum, masi. Bulum, sayang, bulum. Nanti kalo Tante Lala mo beking sama deng pedang samurai X, ne, nanti, eh, nanti. Boleh mo beking macam-macam burung, Tante Lala pe alis, sayang. Ajar Tante Lala, mantap, Tante Lala jago main. Ih, jago, pemar. Ih, ngoni ini, eh, guys, eh, ngoni bilang kita nintau main lato-lato. Sapa itu yang ada bikin TikTok itu dia, eh? Oh, dia ada Arnold, Arnold. Ayo, dia ada bilang, eh, nintau main, eh, sini setang, eh, sharelock, eh. Sharelock, kita bermain akang ngoni pe lato-lato, eh. Ngoni sharelock, eh, kita main akang ngoni pe laki pe lato-lato, eh. Ngoni kira ngoni pandang enteng deng Tante Lala di sini. Tuh, dari tadi ini nyanda mo jadi-jadi. 4-0. Tunggu, tunggu. Tadi jadi. Oh, masih pemar, mau dulu. Mau ke guru bilang sama kita. Coba ambe kamari ngana, ambe kamari, coba. Ambe kamari, ambe kamari. Pemar, ngana mo lawan tantang pa mama, eh? Co sudah jo setang, nyanda usah pake-pake bintang tamu, eh. Di sini hari ini, malam ini Tante Lala nyanda menerima bintang tamu. Coba diam dulu, ngana punya itu dia setang, ya. Jang kita kase toki ngana pe lato-lato itu, eh. Huang butul penting mati. Ambe kamari, Rafa, Rafa, coba ya, Rafa. Ambe kamari. Sama Tante Lala, di rumah juga ada lato-lato biji. Shh, jangan dulu bacerita biji, sayang. Baru sampe ini Alfian sana, lala skali ada babawa oto. Tante Lala seharian full dari perjalanan. Ada endorse 1 miliar, Tante Lala di. Tuh, co sini, cek. Kalau sapa kalah, eh, sapa kalah bagaimana ini, Rafa, eh? Sapa kalah bagaimana, eh? Sana saksi, eh? Ada saksi sana, eh? Begini jo. Nah, apa? Nah, kalau dari pa Rafa apa, ha? Kalau oke, mama guys. Kalah, mama kasih doi pa kita. Kase doi 20. Berapa? Oh, 20. Guys, eh, buat ngoni bagaimana pertanyaan? Rafa bilang kalau kita kalah, kalau depe ma kalah mo minta doi 20 juta. 20. 20 juta. Ih, apa dia menjawab, eh? Ada tambah juta, eh? Ada tambah juta, eh? Supaya itu terlihat berkelas. Guys, eh, hari ini, malam ini Tante Lala ada mo latihan lato-lato bersama Rafa. Dia bilang, Tante Lala ada tantang pa dia. Dia bilang kata, kalau Tante Lala kalah mo kase 20 juta, to. Nah, untuk ngoni, Tante Lala mo minta pa ngoni, kalau umpama Rafa kalah, ah, guys, ibu-ibu nyanda ada mo babilang kase jodoh deng kita pe anak, ha? Tante Lala ini bibir somo jatung, ha? Di mana, sayang, ha? Botol telemu di mana? Botol telemu di mana? Mas, suruh pada orang cuma kalau butuh kalah. Tunggu, setang, bukan ngana, eh, bukan ngana, babadiam, eh. Ada kase tambah deng juta. Ada kase tambah deng juta supaya berkelas. Ini lomba lato-lato ini supaya berkelas. Tante Lala satu kali live main Alfian pe lato-lato. Jangan sayang, pemar, kalau ngoni sange, eh, sapa mo tanggung jawab, ha? Kalau ngoni sange di sini, sapa mo tanggung jawab? Bibir kok beking kuat. Iya sayang, harus. Tante Lala, Rafa jadi cogan. Ih, pemar, sapa pe kuah, guys, eh? Sapa pe kuah? Tante Lala pe kuah paling banyak, guys, eh? Tante Lala, Rafa ni mau badusta kata. Ih, 20 juta pemar ada. 20 juta. Tunggu pemar, ngoni ini deh, eh. Ada. Itu Rafa, eh? Eh, 20 juta, eh? Pemar. Masa mau pandang enteng? Eh, tuh, pemar cuma 20 ribu ini. Ini 20 juta, eh? Mohon maaf ya, sayangnya, tunggu ya. Kita ini 20 juta ini. Main 20 juta, eh? Ya Allahu Akbar. Oh, ada, sayang. Ada 20 juta, sayang, pemar. Deng anak sandiri kong Tante Lala mo apa, eh, deng anak sandiri, pemar, 20 juta ada. Hi, pemar, biar terlihat kampungan kalau banyak aset, ah, ngoni mo apa? Mama, pegang-pegang doi. Sudah jo setang, eh, 20 juta, eh, itu mainan berkelas setang, eh. Orang banyak so tau, eh. Samua orang so tau, eh, torang pe lomba di sini 20 juta, eh. Ngana pe setang doi mainan, ah. Kita mo dapat di leher. Ngana bilang doi mainan, eh. Hah? Ngana bilang doi mainan? Eh? Ngana nintau ini barapa? Ngana nintau juga ini barapa? Eh? Ngana bilang doi mainan, ngana pe setang. 30 perak. Eh? Oke, guys, eh, lanjut, eh, lanjut, eh. Eh, kasiang. Mari jo setang, cepat jo, satu, dua, tiga, eh. Pe lama skali ngana, eh. Napa dorang so manganto, eh? Napa dorang so manganto? Utu, utu, badiri lagi. Tuh, sampe berapa kali-kali ini setang, eh? Eh, tunggu, tunggu, guys. Kalau rupa Rafa kalah, kalau Tante Lala kalah, doi sama ide mo ambe. Kalau Tante Lala, transfer akang dong, kase kita heran, eh. Sudah jo kase lia di sini, ya Allah. Sudah jo kase lia, la ilaha illallah. Sudah jo, ya Allah. Uh, kasiang, sudah jo kase lia. Uh, kasiang. Ah, guys, bagaimana pa ngoni, eh? Eh, ini kalau Rafa kalah, tunggu dulu. Pemaru. Kasihan, dorang so mo buli ini celengan, eh. Celengan berkelas, dorang so mo buli. Tante Lala pe lato-lato mana dang? Ada, sayang, ah, biji telemu di mana, sayang? Botolo telemu di mana? Biji hutumu di mana? Botolo telurmu di mana? Ini, sayang, lato-lato, ah, kamu anggap ini apa? Dua biji labia, kamu anggap ini dua biji labia? Coba, halo, Tante Lala, salam, boleh mo minta itu doi. Coba, jangan dulu, kalau Rafa kalah, bagaimana, eh? Ini Rafa bilang kalau dia kalah, 20 juta malayang pa Rafa. Kalau rupa, kalau kita kalah, 20 juta pa Rafa. Kalau rupa Rafa kalah, Tante Lala. Mai ini orang-orang doi betul ini, doi. Doi betul, sayang, ya Allah, eh. Doi betul, pemar, doi Barbie, ngana pe setang, eh. Ada ngana pe opa di sini, Rafa, ada ngana pe opa di sini, kong ngana bilang doi pemar ini mo anggap, uh, siang. Eh, guys, tunggu apa dulu? Kalau Rafa kalah, doi koperasi le kase po bibi. Eh, bagas, eh. Ngana share lo kamar supaya kita mo ramas di tolor pa ngana, raya, apa, bagas, eh. Ngana bilang doi koperasi, eh. Ha? Ngana share lo kamar supaya kita mo ramas di hutu ngana, setang, eh. Eh, botol hutu muti, eh. Coba, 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 coba. Tante Lala, salam dari botol hutu. Sapa itu dia, eh? Sapa pe rumah itu di botol hutu, eh? Justru da jo huang botol punting mati, eh? Sudah jo, eh? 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 Sama marah. Huang, eh? Baru huang, eh? Baru huang. Baru huang. Huang apa, eh? Ta mo ramas di lera, eh? Baru huang, eh? Bulum depe botol, eh? Bulum depe botol, baru huang. Tante Lala. Mana dorang ini dia, eh? Kalau rupa Rafa kalah, ngoni suka mo apa pa Rafa, eh? Kalau Rafa kalah, Tante La beking ulang Rafa pe ade. Uh, eh, mar kita heran. Uh, kasihan kita heran. Uh, kasihan, baku inga deng operasi, sayang, ah. Baku inga dengan operasi, Tante Lala, doi pulsa dang, uh, kasihan. Uh, pe banyak skali. Uh, ini, no. Jago skali dorang, eh, yang tukang-tukang buli. Yang tukang-tukang buli skarang dapa lia doi pa Tante Lala, mentang-mentang dong tau Tante Lala boleh mo ambe akang hati, dong tau Tante Lala gampang skali mo disanjung-sanjung, mo dipuji-puji, eh. Dorang so mulai mo babilang pa Tante Lala. Tante Lala, beli kwa jam tangan Samsung S3 Frontier smartwatch. Sapa pe inbox itu dia? Tunggu dulu, ada orang mo tawarkan jam tangan. Tante Lala, beli kwa ta pe jam tangan Samsung S3 Frontier smartwatch. Itu jam tangan, Tante. Kita heran ini Zelan ini dia. Cu, jangan dulu setang, eh. So banyak skali orang-orang di sini ada. So banyak skali yang mo bajual kulkas, so ada orang mo bajual BH, so ada orang mo bajual kompor, eh. Jangan dulu itu jam tangan, sayang, eh. Jangan dulu itu jam tangan, sabar. Harga baru di Shopee. Harga baru jam tangan 7 juta. Tunggu dulu, eh. Eh, tunggu dulu, eh. Kita heran, so banyak, eh. So banyak. So salah ada kase lia doi, eh. So salah ada kase lia doi. Tante Lala, mana piasa ronde ada mangidang ini? Hala, sesanti rangian. Mwah, kena di mana? Kena di perutmu, sayang. Terserah Tante Lala mo bayar berapa tu jam, kalau cocok kita. Uh, jadi belum mo suka mo dapa penipuan, Nunu, ah. Belum mo suka mo dapat penipuan kita, eh. Ini orang ba inbox ini, kita heran, inbox ini tetap mo muncul di live, eh. Bagaimana mo kase ilang depe? Hapus, blokir. Kaberna, Kaberna ini. Assalamualaikum. Kaberna ini kita, Ela, Tante Lala, so jadi yang, apa dulu? Kaberna, kita ada di Manado skarang, kong so pi lia tu rumah. So pigi lia tu rumah. Ih, nyanda batelfon katu, cuma da rekam suara pemar deng dua. Huh, kasiang kita heran. Tunggu, tunggu, Rafa, eh, setang, eh, tunggu, eh. Coba mana kase huang botol punting ngoni ini. Huh? Kita mo ini kamari ngoni. Baru huang, eh, baru huang, eh. Bulum depe botol, eh, bulum depe botol, eh. Bulum depe punding, ah, bulum depe punding. Eh, Kaberna pe lama skali mo angka, eh. Tunggu, guys, eh. Coba Rafa bacirita kase deng Kaberna, Kaberna kiapa, eh? Ada batelfon kamari kong Andi. Ada sementara ada bawa akun dia nyanda mo. Kaberna itu, Mak. Maju ka sana. Eh? Ati orang. Kata eh, Rafa baru mandi, Rafa, eh, baru mandi setang, eh. Baru mandi, eh, so bobou skali asang, eh. Iyo, tu so mandi. Eh? Eh? Mo mandi ada kan? Mangaji, Mama. Mana lato-lato, Rafa? Mana itu biji, eh? Mana itu biji, eh? Mana itu punding, eh? Mana itu punding, eh? Oh, iya. Oke, guys, ya, cepat, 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 setang. Napa dong so mo tidor, eh? Napa dong so mo tanang, eh? Napa dong so mo tanang? Sabantar, so, sadia ada pa Mama jo. Oh, Tante Lala, capat jo kwa main lato-lato. Oke, guys, kalau Rafa kalah apa dulu tadi, eh? Kalau Rafa kalah, kalau Tante Lala mo minta 20 juta dia. Kalau Rafa kalah, capat jo main cuma ba VN. Kotor. Iyo, kira ba telepon, iyo sayang, so bagitu. Tau jo Tante Lala to? Biasa gara-gara botu, gara-gara botu. Apa, eh? Ayo, coba. Tunggu, tunggu setang, eh, tunggu setang, eh. Tunggu, eh. Se lia, eh, kase lia Rafa, eh. Kase lia setang, eh. Mar ngana mo pandang enteng pa. Tumba diri, Thomas. Tunggu setang. Tunggu, eh. Oh, ngana kase for pa mama. Oke. Tunggu setang ya, tunggu eh. Huang botol putih mati eh. Tunggu eh. Eh, baru huang eh, baru huang. Cepat, Mama. Aduh, tunggu, tunggu. Ih, tunggu setang eh. Ada ini, ada apa? Aduh, kita ada sakit. Tuh, belum apa-apa so merah, eh. Belum apa-apa so merah. Tante Lala, kalau Rafa kalah, suruh mangaji pa Rafa. Oh iyo, mama mo suruh mangaji, cek. Eh, so di Al-Quran to. Guys, dia so di Al-Quran, deh. Biar dapa mama, mama caparudi durhaka penuh dengan jahanam ini, guys. Mar kase ini anak tidak ada kase sekolah bagus, eh. Sampe Rafa ini ada viral Pancasila. Jangankan Pancasila dia so hafal, guys, eh. Undang-undang dasar, eh. Sumpah pemuda, sumpah pocong, sumpahin mama. Manya, dia sudah hafal, eh. Sumpahin brondong, dia sudah hafal semuanya, sayangnya. Jadi jangan tanya, ada yang tanya, "Hu, Tante Lala, kenapa sudah hafal Pancasila?" Sudah, sayang, pe mar Rafa ini, eh. Dia sekarang sudah di Al-Quran tapi belum hatam. Sudah di Al-Quran, eh, mangaji setang, eh. Jangan bikin malu, eh. Terus mau hatam. Jangan bikin malu, eh. Jangan, Kak. Mangaji, eh. Kalau Rafa kalah mangaji, eh, kase tunjung itu ayat-ayat kursi setang, eh. Kase tunjung itu ayat-ayat kursi. Banyak sekali setang-setang putar di situ, eh. Banyak sekali setang-setang putar di situ, eh. Ada yang mau. Hah? Ngana bilang mama setang, eh? Ngana bilang mama setang? Kase tunjung, eh. Mangaji kasama sekali setang-setang putar ini ada banonton, eh. Awas, eh. Kita yang pegatas sekali. Mangaji. Tante Lala, tunggu Rafa, eh, bukan apa-apa, kacamata mahal, eh. Mama pe kacamata mahal. Kalau Tante Lala deng Rafa, eh, jadi ada pe mar, kalau kalah, eh. Nyanda mo banya mulu pe mar. Kalau kalah, nyanda mo banya mulu pe mar, 20 juta ada. Ih. Nah, apa ya? 20 juta ada, sayang. Pe mar mo tako apa ngoni? Kalo Rafa kala, dia mo hot apa? Dia mo mangaji akang pa ngoni, eh. Tu setang-setang putar, eh, deng ngoni, eh. Dia mo mangaji akang pa ngoni. Yang dulu, Ma. Tunggu, satu, dua, tiga. Wah, aduh, aduh. Oh, setang ini belum, eh? Belum, baru, tunggu. Eh, baru 750, eh, baru 750, eh. Baru 750 setang, eh. Berapa? Iya, no, baru 750, eh. Tunggu, eh, belum, eh. Eh, belum. Cuma tekote. Tunggu. Maju, setang. Tante memang is the best, Tante Lala. Ih, is the best, eh, selalu terbaik, eh. Walaupun selalu hina di mata orang, eh, tetap terbaik untuk anak-anak, sayang. Maju, setang. Tuh, pe mar, tunggu, eh. Ini tangan ini so, tuh, eh. Tunggu, pe mar. Aduh. Mangaji capat. Ih. Dada, dada, dada. Mang, eh. Eh, kita untung, eh, toh. Eh, setang. Kita untung. Kita untung, cuma 20. Dengar pa mama, eh. Dengar. Banyak sekali setang-setang putar, Rafa, eh. Mangaji biar cuma ayat kursi, eh. Jangan bikin malu. Jangan, eh. Jangan bikin malu. Mangaji, capat. Mangaji. Iya, tuh. Mangaji ka sana, setang, eh. 20 ribu dita. Iya, ada Pemar. Berapa sih, ha? Berapa sih? Eh? Berapa sih, Pemar? Jangan lagi, setang. Doi so di tangan, doi so di tangan. Berapa sih? Hah? Pajo. Apa? Mangaji, so kase 20 juta langsung. Mangaji, capat. Capat mangaji. Ayat kursi bagaimana? Eh, jangan bagi ayat kursi, ya. Ayat sofa te atau ayat apa bagi ka sana, Rafa, eh? Bagi pa dorang, eh? Oh, so talalu hina. So talalu hina, Mama, so talalu hina. Bagi pa dorang deng ayat. Pajo, mangaji, capat. Pajo, Rafa, mangaji, Rafa, setang. Mama so bilang-bilang ngana so di Al-Quran, masa jang bikin malu, eh? Jang bikin malu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. Jangan haga-haga di sini, jangan haga-haga di sini. Haga di situ. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا Bukan kana stokin, eh? Kana stokin. Eh? Jangan bilang kana stokin, eh? Kana stokin. Cepat, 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 mangaji. اهدنا الصراط المستقيم. Itu Al-Fatihah, Rafa. Al-Quran. Oh, Al-Fatihah jo. Al-Quran, Al-Quran. Ambe kamari Al-Quran. Ih, betul ada Al-Quran. Heh, kita herang ini anak ini dia. Al-Quran ini masih. Aduh, capat, capat, badoa, capat. Mama ada hitung-hitung ini 20 juta, capat. Badoa, apa? Capat jo. Kita herang ini dia. Capat jo, Rafa, Mama ada hitung-hitung ini, setang, eh? Mama ada hitung-hitung ini, capat jo. Eh? Huh, kase pila mas kali. Kalo kata no tu untung. Ada, Rafa, eh, jangan bikin Mama malu, eh? Ulang, ulang. Jangan bikin Mama malu, setang. Ada Pemar, berapa sih, ha? Berapa sih? Ada Pemar. Dorang bilang doi koperasi, eh? Bagas Afrianto, eh? Ngana serlok kamari supaya kita mo spait pa ngana, eh, sayang, eh? Ngana serlok kamari supaya ngana kita baku tukar luda deng ngana, eh? Ngana bilang ini doi koperasi, koperasi ada cari-cari, Bagas Afrianto, eh? Ngana serlok supaya kita deng ngana baku tukar luda, eh? Ta mo ambe ngana pe luda, ta mo ambe kamari ngana pe air nyanya, air liur, eh? Air apa, air, air, samua air, air, eh? Ngana pe air mimpi basa kita mo ambe, kita mo hitung akang ini doi, setang, eh? Ngana bilang ini doi cuma doi koperasi, eh? Ha? He mondoli bapumu ya nuna, he mondoli bapumu yo, ha? He mondoli bapumu yo. Apa cuma? Huh? Mana ma pe biji-biji? Huh? Guys, kalau di sana terkenal dengan lato-lato. Kalau sama Tante Lala di sini terkenal dengan biji-biji, sayang. Botu, botu, botu lo. Botu, botu lo. Jatuh maso tong boti, eh. Hah? Tuh, Rafa, mama ada lihat itu kabarna itu dia, eh. Dia belum balas, eh. Dia belum balas. Tunggu, guys, ya, sabar, eh. Kasiang kita heran. So kita so minta so. Kita so nyanda ta ini. Botu, botu lo, botu, botu lo. Ah. Coba dulu lah, apa? Hah? Tanah goyang. Di Gorontalo. Guys, tanah goyang di Gorontalo. Nya dapa cium. Eh, apa? Nya dapa, tuh, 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 tuh. Ih, ma tagoyang. Guys, tanah goyang di Gorontalo. Jam berapa, yang? Hah? Tanah goyang. Bae-bae, jang sampe ngana. Coba kasana ini Pian ada bagoyang deng sapa di kamar, eh? Pigi cek kasana ka Pian ada deng sapa di kamar, eh? Kage dia ada sementara bagoyang, kong dia bilang di Gorontalo tanah goyang. Coba pi cek. Coba pi cek pa Alfian kage. Eh, nintau kage tu so. So sampe ada bermain deng depe lato-lato, eh? Sampe ada pi bermain depe lato-lato, eh? Dia bilang kan di Gorontalo ada tanah goyang. Nyanda nyambung. Tadi so dapa rasa sampe di Ngana pe setang dengan, eh? Pi cek pa Alfian. Pi cek. Sapa yang ada goyang pa dia, sapa yang ada goyang, eh? Sapa yang ada goyang pa Alfian? Guys, butul? Iya, tadi pagi jam 9. Tadi pagi. Barapa, yang? 3,3. 6,3. Oh, iyo. Oh, Tante La nintau, sayang. Soalnya Tante Lala ada OTW ka, Tante Lala so OTW ka Manado, soalnya kan ada endorse to di Bennings Clinic to, Tante Lala. Sebenarnya 1 bulan 100 juta karena 1 tahun, kontrak 1 tahun, jadi Tante Lala cuma minta 1 M jo bayar to. Kan 1 tahun itu 1,2 M to, 1 miliar 200 juta. Cuma Tante Lala karena dong kontrak 1 tahun, jadi 1 M lah. Wih, nyanda apa-apa, pemar. Mancari pamer selagi ada, sayang, ah. Supaya orang yang bikin suka-suka, eh. Supaya tu orang-orang jaga babicara pa Tante Lala, Tante Lala so di bulan, dorang masih di kusu-kusu, sayang, eh. Cuma tadi pagi itu, liluhu. Iyo, liluhu. Oh, yang tadi pagi kata kang. Perjanda, yang penting, yang penting katu tidak berpotensi tsunami. Tante Lala, Rafa, Rafa, pi cek. Jangan sampe Alfian ni tantau sapa so goyang pa Alfian kong dia bilang ada tanah goyang, eh? Kasiang kita heran. Tante Lala, depe lokasi gempa di Bone Bolango. Yang butul di Bone Bolango. Ih, berarti Bone Bolango tabo Suwawa. Kang, yang? Ih, ih, ih. Bone Bolango itu Suwawa. Betul, Tante Lala, jangan kase biar orang pandang enteng. Halo, Cici Inji Moms. Eh, Cici, ngana ada ba messenger pa Tante Lala, ba telepon Tante Lala sementara di perjalanan, eh? Nanti ba inbox kamari, eh, ba inbox kamari, eh, apa yang ente mo bilang. Bukan Cici. Bukan Cici Ingku, itu Cici Inji. Halo, Cici Inji Moms. Tante Lala sehat-sehat terus, ne, Anissa Matelu. Iya, sayang, amin, insya Allah. Pa torang sini so tiga. So tiga kalu Tante Lala, pa torang sini so tiga. Apanya so tiga? Apa, sayang, yang so tiga? Pa torang sini so tiga, Tante Lala. So tiga ini apa? Gempa ini ada tiga, kita heran, eh. Ada bacerita gempa kong so jadi tiga. Tante, jam 9, baru jam 11. Oh, Pian, tiga kali gempa, eh. Jam 9, jam 11. Jam 12. Eh, bae-bae pemar gempa susulan bagitu, bukan Tante Lala mo bilang-bilang, nyanda mo berpotensi tsunami yang bagitu itu. Kita tau kalu tsunami kurang, tsunami turus-turus. Berpotensi tsunami, maksudnya mo jadi potensi tsunami. Botu, botu lo, botu, botu lo. Tante Lala so mo cipta lagu botu, botu lo. Botu lato-lato, lato-lato, botu. Tante Lala, salam dari Bitung. Halo, Ika Marsis, mua, kena di telemu sayangnya. Mua. Tante Lala pe rumah di Gorontalo di mana? Tante Lala pe, Nita Ismail, Tante Lala pe rumah di Gorontalo. Yang rumah baru bili atau rumah yang baru mo jadi? Kalu baru ada mo beking ini di Batalion B, Asrama Brimob. Kalau yang baru ada beli itu, Tante Lala belum mau bilang, sayang, eh. Tante Lala belum mau bilang. Tante Lala pe rumah baru. Yang penting investasi, guys. Semua Allah lancarkan itu, yang penting torang pe hati luas deng orang. Nyanda pang mangiri. Nyanda mau selalu komentar-komentar orang lain pe hidup, orang lain pe urusan, to, guys. Deng satunya, Allah permudahkan. Allah, samua itu Allah permudahkan kalau kita katu betul-betul niat hanya untuk keluarga deng torang pe anak, to. Tante Lala alhamdulillah bisa sampai sekarang ini juga karena memang Tante Lala pe anak Rafa. Kasiang, insya Allah Rafa ini walaupun terbilang, dulu dia ini ada fitnah Tante Lala nyanda pake BH. Waktu Tante Lala diundang di Hitam Putih sama Deddy Corbuzier. Eh, cuman nyanda jadi pigi kasiang itu hari. Masih ada program Hitam Putih. Dulu, dulu masih ada Hitam Putih. 2020 itu. Ada setang, 2019 masih Hitam Putih. Masih Deddy Corbuzier yang pegang. Sekarang so banyak sekali orang-orang bapanggil. Ah, dulu Tante Lala bilang dia anak durhaka, anak durhaka. Bagaimana Tante Lala? Apa dulu? Nyanda pake CD. Dia bilang Tante Lala nyanda pake, maksudnya Tante Lala itu nyanda pake CD saat itu. Ada pake BH, malah dia bilang Tante Lala nyanda pake BH. Jadi Tante bilang, "Biasa anak durhaka." Ini, guys, alhamdulillah kasiang jadi anak pembawa rezeki. Banyak orang-orang bilang Tante Lala pe mulu itu setiap kata-kata adalah doa. Memang bagitu, betul. Tapi Mama, Mama ada bilang kata itu beban keluar. Beban keluarga, ngana pe setang. Ya, sapa bilang ngana beban keluarga? Mama. Sapa bilang ngana beban keluarga? Tidak ada bilang-bilang ngana beban keluarga. Ha, jadi alhamdulillah kasiang ini anak dia bikin banyak sekali ta pe rezeki. Waktu itu hari ada hamil pa dia, guys, dengar, eh. Waktu ada hamil pa dia ini Tante Lala, bukan anak lebe dulu ada melahirkan pa dia, bukan Rafa lebe dulu kaluar, tai, eh. Bayangkan, tai lebe dulu kaluar baru Rafa. Eh, tai itu adalah berkah. Emas, ngoni kalau mimpi-mimpi ada bera-bera, tai itu rezeki itu, sayang, eh. Rezeki dijamin, eh. Saya tu ngoni hari-hari mimpi tai. Kalau ngoni hari-hari mimpi tai, alhamdulillah ngoni itu banyak sekali rezeki, eh. Coba itu Tante Lala bilang pa ngoni setang. Eh, coba itu ngoni Tante Lala bilang pa ngoni sayang, eh. Nyanda pake setang, soalnya nyanda ada depe setang. Allah, iyo, kasiang, alhamdulillah. Uh, ya Allah, sanang sekali. Akhirnya dari dulu Tante Lala, uh, kasiang mo bilang kamari, kasiang ngoni tau to bagimana Tante pe perjalanan hidup. Dari masih bajual kukis, nasi kuning, gorengan, sampe skarang itu motor masih ada. Tante Lala ni mo bikin besi tua, ih, jangan pe, mar Tante Lala pe apa dulu itu, Tante Lala pe hoki dulu itu motor, kasiang to. Makanya Tante Lala pe pelanggan-pelanggan durhaka yang penuh dengan terkutuk, eh. Coba ni angka tolor dulu, eh. Coba ngoni angka biji dulu itu Tante Lala pe langganan-langganan lalu di Krida, di Oksi, di kos-kosan, di kampus. Guys, eh, bajual kukis, nasi kuning. Baku tenteng di atas tiga lante, dorang pangge apa Tante Lala, eh, bukan Tante Lala, belum ada Tante Lala, kasiang masih Mbak, Mbak. Mbak, Mbak, Mbak. Oh, oh, yu, baku rebe, baku rebe. Terus gue pemar. Mohon maaf saya, jaringan, jaringan. Tante Lala pe rumah di Gorontalo so ruba, eh? Mama, eh. Ngana pe setang deng ngana, Bagas, eh. Hemonto li bapumu ya, eh. Jata hemonto, jata hemonto li ngole to huang kubur ya oti, ah? Sabar, Mama. Hah? Huang botol puntingmu mati, ngana bilang kita pe rumah di Gorontalo so ruba, ah? So ruba, eh? Rafa, sini, Rafa, eh. Mama masih bacurhat. Mama masih bacurhat, sini ngana, sini ngana, eh. Mama masih bacurhat, sini ngana. Eh, kita takage dia bilang kita pe rumah di sana so rubu, eh. Eh, hati-hati kalau mau, eh. Hati-hati, eh, pencemaran setang, eh. Hati-hati ngana, Bagas, eh. Ngana bilang kita pe rumah so rubu, ah. Ngana pe setang, ah. Pe stenga mati ada pasang depe kaki ayam, eh. Kaki ayam so ganti dengan kaki bebe, eh. Kong ngana bilang kita pe rumah di sana so rubu. Tunggu dulu, setang. Ah, Tante Lala bacerita, uh, kasiang, mo inga kawan Tante Lala pe pengalaman dulu, guys. Saya bacurhat cukup ke mana-mana, setang. Mo bacurhat, mo bacurhat. Tante Lala pe nama dulu masih Mbak, Mbak. Baku tenteng, baku bali pisang coklat, onde-onde, lalampa, pisang goreng, tahu isi, nasi kuning, biapong deng dia ini. Uh, lari ke atas ka tiga lante. Pe pigi, oh, sudah jam banya jadu, kasiang. Oh, bagaimana itu hati itu, ya Allah, eh. Uh, kasiang bukan main dulu, kasiang, Tante Lala dulu, eh. Dulu masih terkenal dengan mbak-mbak, kasiang, masih jaga, oh, sabar. Oh, masih, walaupun di dalam hati kuda-kuda cuki deng ngoni, bapanggi ulang ngoni, eh, bapanggi ulang ngoni, eh. Bapanggi ulang ngoni, kita sudah mau layani pa ngoni, eh, biar ngoni mo beli harga 100 ribu, eh. Dulu kasiang, alhamdulillah sekarang. Kasiang cuma dengan dia ini. Cuma dengan dia ini, kasiang to. Pokoknya, eh, ngana kalau mo kaweng, 200 juta ngana pe puade, eh, setang. Ngana pe puade Mama mo bikin di pesawat. Yes. Kayak kenapa gitu, eh? Kenapa gitu, eh? Ah, guys, eh, depe puade nanti Tante La mo bikin di pesawat. Pokoknya torang para tamu undangan, eh, torang di bawah kong haga-haga jo di atas, eh, haga-haga jo di atas. Tante La rupa ta pe mama, mar ta pe mama kurus, mar ta pe mama. Mau mar ta pe mama kurus, kata-kata mutiara dari Gorontalo takaluar. Tante La, spill kacamatanya dong. Suka baku dapa deng Tante La pas ada aku di Gorontalo. Tante La sudah di Manado, sayang. Tante La sudah di Manado, masih ada. Tante La so mo tinggal ulang di sini karena ada kontrak untuk dalam 1 tahun, guys. Mo jual berapa itu kursi? Kasiang kita herang, Bagas, eh. Kiapa jaga bakomen kau tidak ada yang bikin semangat, eh? Guys, oke, guys, tunggu satu kali dulu. Penutupan lato-lato, Rafa, eh. Satu kali penutupan lato-lato, capat jo, eh. Setang, eh. Tunggu, tunggu. Satu kali penutupan untuk lato-lato, eh. Utu Ferre, utu, utu di luar. Di luar, Mama. Tunggu, tunggu, salah, salah, tunggu, tunggu, tunggu. Tunggu, tunggu, tunggu. Tunggu, setang, ada so. Ngana so lebe dulu pa Mama, eh. Pemar. Jadi. Guys, oke, guys, terima kasih. Kasih jodoh deng ta pe anak jo. Nanti saya mo minta berapa juta, eh? Mo minta dapat desa di. Mo baca lagi, so 1 SMP aja. Sama deng nyanda, setang, eh, sama deng nyanda, sama deng nyanda. Guys, oke, terima kasih sudah apa? Sudah mau bergabung di live-nya Tante La Punya Cerita. Hari ini Tante La live bersama Rafa lagi karena Tante Lala, alhamdulillah, di Manado, ya, di Manado posisi sekarang ini bersama Rafathar. Jadi jangan lupa, guys, pokoknya ikuti terus cerita selanjutnya dari Tante La Punya Cerita, guys, ya. Oke, bye-bye, terima kasih untuk kalian semua yang kena di mana, kena di biji-biji, botulo, botulo, lato-lato. Oke, guys, bye-bye. Rafa, bye-bye. Saranghaeyo, I love you. Ih, saranghaeyo, saranghaeyo, bye-bye.